Zarzekłi lëdze, żnija i czarë. Król miôł dwóch sënów. Starszi sã zwôł Môrcën, a młodszi Jón. Król dôł so swój pałac wëmalowac, a malôrz malowôł piãkną princesã, chtërną bëła na snôżô Elżbiéta. Czej Môrcën ten òbrôz ùwidzôł, òn chcôł òd razu tã królewiónkã za białkã miec. Prosył swégò tatka, żebë ten pòzwòlił swòjim sënóm wanożëc za nią w swiat. Òjc na to zezwòlił, a tak bracô szlë précz. Jednégò wieczora òni trafilë do zaklãtégò pałacu. Weszlë w jizbã, w chtërny leżôł wiôldżi kam na westrzódkù. Przë nim béł stół, a na nim jedzenié a picé, a dwa talérze i dwie sklónczi. Òni sã najedlë a napilë, a szlë w stajniã za kòniama zazdrzec. Te miałë ten nôlepszi òws we żłobach a żarłë. Jak òni nazôd przëszlë w pałac, w jizbie stojałë dwa łóżka i bracô leglë spac. Môrcën ùsnął zarô, ale Jón chcôł widzec, co bë téż w nocë pasérowało, temù téż òn òstôł wachùjącë. Bëła prawie północ, tej wlecôł w jizbã gòłąbk, a rzekł do negò kamienia: Dobri wieczór, nënkò! Kam rzekł: Bóg zapłac, córkò, że të tu jes. I cëż sã tu stało? Pitôł gòłąbk. Dwaj bracô, rzekł kam, przëszlë, chtërny rézëją za piãkną Elżbiétą pò swiece. Dostóną òni jã? Jo, òni jã dostóną, czej òni mądri mdą. W naszich stajniach są dwa kònie, jeden bruny, a drëdżi biôłi. Môrcën mô na brunatnégò kònia sadnąc, a Jón mùszi biôłégò dosąsc. Tej te kònie jich przeniosą przez czerwioné mòrze do snôżi Elżbiétë. Ale czej òni przińdą, mùszą nã Elżbiétã chùtkò wząc, a zarô nazôd ridowac. Jeżlë bë òni tegò nie zrobilë, tej bë sã żnija, chtërna piãkną Elżbiétã strzeże, òcucëła, a jich zabije. Czej Jón terô głãbòk spi, òni nie dostóną tegò dzéwczãca. A czej nié, òn nie darwô swòjémù bratu nick pòwiedzec, co òn dopiérze czuł. Jeżlë òn to zrobi, tej òn sã stónie kamieniã jaż do piersy. Tej gòłąbk ùlecôł, a Jón strëdzony ùsnął. Drëdżégò dnia òni chcelë dali jachac, a szlë w stajniã. Môrcën chcôł swégò kònia wząc, ale Jón pòkôzôł mù tegò brunégò kònia. Jak wlezlë jima na krzeptë, òne lecałë zarô przez lëft i niosłë jich przez czerwioné mòrze do pałacu, dze żëła piãknô Elżbiéta. Przed dwiérzama leżała wiôlgô żnija. Ta bëła tak długô, co òna trzë razë wkół pałacu sã òkrącëła, ale mòckò spa. Bracô przeskòklë przez niã, a przëszlë w jizbã. Tu òni ùzdrzelë piãkną Elżbiétã. Môrcën wzął jã na remiã, sedlë wszëtcë trzej na kònie, a gnalë do zaklãtégò pałacu nazôd. W jizbie bëłë ju na stole trzë talérze, trzë szklónczi, a pòd òknama stojałë trzë łóżka. Òni sã wszëtcë najedlë, napilë, a szlë spac. Ale Jón zôs nie zmrużił òka, bò chcôł widzec, co stónie sã w nocë. Ò północë przëlecôł gòłąbk bënë i pitô sã kamienia: Je tu chto, nënkò? Jo, ti królewsczi sënowie przëszlë tu z ną snôżą Elżbiétą. Ale czë òni jã przëprowadzą szczeslëwie dodóm? Òni gwësno bë mòglë tegò dokònac, ale òni nie wiedzą, że żnija przińdze do jich pałacu za nym dzéwczãcã. Czej tej chto znijã na głowã pòbije, tej òna pùdze nazôd. Ale czej to nicht nie zrobi, tej òna weznie Elżbiétã précz, a òni ji nie dostóną nigdë nazôd. Ale chto to wëplesce, ten sã stónie całi kamieniã. Tej pitôł sã gòłąbk: Ni mòżemë më téż bëc wëbawiony? Kam rzekł: Jo, më mòżemë. W szopie je wiele szpôd. Czej chto weznie tã nôstarszą i nôlëchszą, a przed dwiérzama pòkòpie, tej òn nalézë sekerã. Òn mùszi bùdlã wina wëpic, co to w szpini stoji, tej òn bãdze tak mòcny, co òn mòże tã sekerã pòdniesc, a ùcąc drzewiã, co na pòdwòrzu stoji. Czej to drzewiã ùcãté ju mdze, tej më jesmë wëbawiony. Gòłąbk ùlecył, a Jón wszëtkò czuł, co òni gôdelë. Drëdżégò dnia ti królewsczi sënowie wzãlë swòje kònie, a ridowelë dodóm ze snôżą Elżbiétą. W nocë ta znija przëszła, ale Jón òpasowôł, a czej òna swój łeb przez òkno wetkła, òn jã bił szablą tak, co òna zarô nazôd szła. Przë tim biôtkòwanim òna narobiła taczégò trzôskù, że wszëtcë w pałacu sã òcucëlë. Jak ùzdrzelë princa Jana ze szablą w rãce, òni zarô pòmëslelë, że òn chcôł jich zabic. Temù téż jemù mia bëc głowa zdjãtô. Dożdżëta le chwilã, jô wama co pòwiém, wrzeszcził Jón. Tej wszëtkò wëplestôł, co òn czuł w zaklãtim pałacu. Jak òn wëjawił ju to, co òn widzôł w pierszi nocë, òn sã stôł kamieniã jaż do piersë. Tej wszëtcë gò błagelë, òn miôł òprzestac. Ale Jón pòwiôdôł dali, tak jak jima przërzekł, i wnet stôł sã czësto kamienny. Princ Môrcën a jegò białka Elżbiéta mielë òd tegò czasu wiôldżi smùtk. Jaż jedny nocë jima sã sniło, że czejbë òni zarô ten kam wësmarowelë krewią ti zniji, chtërną bracô widzelë w pałacu, skądka przëwiozlë nã snôżą Elżbiétã, tej bë Jón béł zôs żëwi. Môrcën zarô ò pòrénôszk sôdł na brunégò kònia. Jachôł przez górë i lasë i no Czerwioné Mòrze, a czej ùzdrzôł spiącą przed pałacã znijã, bòdnął jã mieczã w ògón i zebrôł përznã krwi znijowi. Tej pòwrócył nazôd i ò północë òni z Elżbiétą szlë do skamieniałégò brata. Pòsmarowelë kam krewią, a tej Jón béł zôs żëwi. Òbëdwaji bracô sã òbchwëcëlë, a sã kùszkalë ze szczescégò. Trzecégò dnia Jón jachôł do zaklãtégò pałacu. Tam wzął tã nôstarszą szpôdã, kòpôł, a nalôzł strzébrną sekerã. Ale òn ji ni mógł pòdniesc. Tej szedł w jizbã, wëjął bùdlã wina ze szafë a pił. Terô òn dostôł wiôlgą mòc i mógł letkò nã sekerã pòdniesc z zemi. W ògrodze ùcął drzewiã jednym jibã. I w tim to pãkło tak głosno, co òn zarô òmglôł. Nie wara to jednak długò, tej Jón zôs przëszedł do se i òdeckł. Kòl niegò bëła królewô, a ji paradnô córka. Królewiónka bëła jesz barżi apartnô a snôżô czej Elżbiéta. Młodi sã òd pierszégò wezdrzeniô zakòchelë w se. Jón òżenił sã z królewską córką, a béł baro mądrim królã.